Na wòli i na niewòli. Jak Remùs sã wzął do hańdlarstwa. Przeszedłszë rzékã pòd zómkòwiskã, szedł jem lasã w swiat, chtëren terô przede mną sã òtmikôł. Strach i nôdzeja szłë òkòma mie i mie do ùszu szeptałë swòją przërodzoną gôdką. Ùcekłë naprzód, czej jem z daleka ùzdrzôł môłégò człowieka z długą brodą, zdżãtégò pòd mieszkã, chtëren òn na plecach niósł. Zarô mie przëszło do głowë: to bãdze Żid Gaba. Tak më sobie naszlë krócy, tej Żid na swój spòsób pòchwôlił Bòga, a pòtim stanął i na mie zdrzôł. Jô przëstanął téż i rzekł: Jak sã miéwôsz, Gabò? Terô òn mie pòznôł pò mòji gôdce, zrzucył z pleców mieszk na zemiã, ùchwôcył mie za òbie rãce, skôkôł i sã szãtolił jak głupi. Jak sã ùspòkòjił kąsk, tej zaczął krzikac: A, to të jes nen Remùs, parobk z Lëpińsczich Pùstk, co mie retowôł òd mòkri wòdë. Aj waj, jak jô sã ceszã, że cebie na òczë widzã. A jaczi të ùrósł dużi. Mógłbës mie na bùmelkù nosëc przë zégarkù. Co za frejda, szmącës, berjącës. Mòja białka i mòje dzecë wiedzą, żes le jim tatka ùretowôł òd mòkri wòdë. Wszëtcë òni, bùbë, mamë i zejdë, delëbë sã zabic za cebie. A jô ce tëli lat nie widzôł na òczë. Pòj, sadniema na mùrawie i pògôdóma, bò jakòs móma sã jinaczi sobie naceszëc. Tak jô sôdł z nim w gromadze, alem rzekł: Lëchò bãdze sã nama dogadac, bò të mòji gôdczi nie rozmiejesz. Òn wiãcy zgôdł, niże rozmiôł, i òdrzekł: Czileż to zëmów przeszło nad swiatã, jak jes të mie w gromadze ze stôrim Michałã zawrócył òd przerãbla. Ùrósł jes dużi i mòcny. Jô zgôdnã. Të jidzesz do Lëpna dac na zôpòwiedzë z ną snôżą dzéwką, chtërny të kùpił òde mie nã stążkã czerwioną. Ale jô na to krącył głową i jem rzekł: Jô nie jidã na zôpòwiedzë dawac, lem sã òdzãkòwôł z Pùstkama i wszëtczima lëdzama na nim żëjącyma, bò jô jidã w swiat. Òn na to béł cëchò, le zdrzôł mie długò w òczë, tej pòłożił mie rãkã na remieniu i rzekł: Remùs, przëbôcził të so, com ce w nen czas mówił w chléwie? Wiém, òdrzekł jem. Të pòwiedzôł: Remùs, më jesz rôz lepszi hańdel zrobimë, më dwaj. Tobie nie je napisóné, żebës na pùstkòwiu przë kòniach i płëgù dożdôł sã sëwi głowë. Tak mówi twòja planéta w twòjich òczach napisónô. I dzywno mie, żes të to wiedzôł. Gaba pòcziwôł głową i pòwiedzôł: Stôri Żid wiele wanożił pò swiece ze swòjim pindlã, wiele lëdzóm zazérôł w òczë, ùszama wiele jich gôdczi słëchôł. Żid wiele mëslôł, ale nie mówił le to, czegò lëdze z chãcą słëchają. Bò Żid chce zrobic geszeft, a jakbë mógł robic geszeft, żelebë lëdze sã gòrzëlë na jegò gôdkã? Jô zarô widzôł, że ce z òczu jinaczi patrzi niże nym robòcym lëdzóm na pùstkòwiu. Jô ce pòwiém: Ruchna të môsz parobka, ale z òczu ce patrzi jak tim, co pò lëdzczich plecach na kònia sôdają. No, nie gòrz sã, Remùs, ale jô wiém wszëtkò. Òwcã cygnie do òwcë, psa do swòjégò równégò, a wilka do wilczëcë. Mëslisz të, że jaczi parobk òczë bë pòdniósł na pańską córkã? Nié, bò jakòż òna mô sã jemù widzec, czej òn wòli swòjã Karolinã, na ten przikłôd, z mòcnyma piersama i czerwioną gãbą. Ale të, Remùs, jô wiém, béłbës bez mała żëcé stracył za niã. Jaczi të dżewałt zrobił w kòscele na ji zdôwaniu. Mie w ti chwilë mòckò zagòrzało, że chaja zazérôł w pòpiołë mòji spôlony swiątini serca. Tak jô wstôł bez słowa, bë jic. Ale òn jak żaba sã zawiesył we mie i prosył: „No, nie mówił jô, żebës sã nie gòrził? Widzysz, że móm recht. Ju twòja wilczô nôtëra sã bùrzi. Sadni i wierzë mie, że jô cë żëczny. Tec czejbë twój nié tëli òjc, ale dzadulk żił, miôłbë mòje lata. Jô nie chcã, bës sã na mie gòrził, bòs mie, biédnémù Żëdowi, żëcé retowôł. Sadni, Remùs, bò bës żałowôł pózni, żes dzys nie chcôł słëchac stôrégò Żëda”. Òn béł taczi przë tim smiészny, że mie jankòrka òminãła i sôdł. Tej òn, widzącë, że jô sã ùspòkòjił, stanął nade mną i chwiądającë sã, mùskôł swòjã długą brodã jak jaczi krôsniã lesné. Kùreszce sã pitôł: „Cëż të terô bãdzesz robił na swiece?” „Jô jidã w swiat”. „No, co znaczi jidã w swiat? Swiat je wszãdze ten sóm, co tu na tim môlu w lese. Nicht cë za darmò nie dô ani jesc, ani pic. Kò jednak mùszisz miec na noc dak nad głową i mùszisz dëtka zarobic. Czë të chcôł w służbã wstąpic do gbùra?” „Nié”. „Môsz të jaczi spòsób?” „Móm 20 talarów”. Na te słowa Żid pòmeditowôł, pòłożił pôlc na swòjim dłudżim nosu, wëtrzeszcził na mie òczë, jakbë mie miôł jaką wiôlgą prôwdã pòwiedzec, i rzekł: „Słëchôj terô mie, bò jô znajã swiat, a nie mówi nick, le pòj ze mną prosto do Lëpna. Cëż jô cë rzekł na pùstkòwiu przë ny òrãdzë? Ma dwaji zrobimë jesz lepszi hańdel. Pòj i zdôj sã na mie, a bãdze wszëtkò dobrze”. Przëpił sã Gaba do mie jak pijôwka i prowadzył mie we wsë prosto do szkólnégò. Ten mieszkôł w môłim bùdinuszkù stojącym w ògrodze pełnym kwiôtków. Naprocëm, pò drëdżi stronie drodżi, łiszcził sã dwór, ten sóm dwór, w chtërnym przed czile latë królewiónka mòja rôczëła mie czerwionym jak krew winã. Jak we snie jô szedł ze Żëdã stopienie w górã do môłi jizdebczi. Miała òna le jedno jedëné òkno, a czej jem wezdrzôł przez nie, cepłô krew mie do serca zalecała. Tam w ògrodze, naprocëm, mòja królewiónka za rãkã prowadzała môłé dzeckò pò stegnie. Żid sã ùsmiéchôł i pitôł: „A gdze të òstóniesz dzys òb noc?” „Jô nie wiém”. „Ale jô wiém. W ti jizdebce. W ni téż bãdzesz mieszkôł. A cëż të bãdzesz robił jutro?” „Jô jesz nie wiém”. „Ale jô wiém, jô cë pòwiém. Të wezniesz karã na jednym kòle, wladëjesz na niã towarë i pòjedzesz w swiat òde wsë do wsë. I bãdzesz lëdzóm przedôwôł piãkné ksążczi ò Genowefie, a dlô białk gùzyczi i nitczi. A co të zrobisz dzys? Nie wiém, ale jô wiém. Të kùpisz òd Żëda Gabë jegò towarë, chtërne òn tu w pindlu mô. I te, co òn mô króm tegò złożoné ù pana szkólnégò. Zapłacysz za nie tëli, co pón szkólny pòwié, czej je przed tim òtaksëje. Bò Gaba mô ju lata i mùszi jic na deputat, bò nodżi gò nie chcą niesc. Tëli sã nachòdzył przez dłudżé lata. Tej pòprosysz pana szkólnégò, żebë cë jesz do tegò zapisôł towarë, chtërnëch Żid przedawac ni mòże. Ksążczi do kòscoła, różańce, co lud kaszëbsczi pòtrzebùje. I co të jesz zrobisz dzysô? Zaarendëjesz tã jizdebkã. Bò kòżdi hańdlôrz mùszi miec swòje dodóm, dze jegò firma mieszkô. Stało sã, jak Żid mówił. Naszedł pón szkólny i pòwiedzôł, że rada Gabë je dobrô. Za towôr kôzôł mie zapłacëc pòłową mòjich pieniãdzy z czeszeni. Jô sã pòddôł wszëtczémù, bò jem so ùwôżił, że wanożenim pò swiece za hańdlôrza nôlepi dotrzimóm słowa, dónégò niebòszczëkòwi panu Józwòwi na smiertelnym łożu. Na òddzãkòwaniu rzekł do mie Gaba: Remùs, ù waju Kaszëbów je zwëczôj stôri wëpic lëtkùp, czej zrobisz jaczi geszeft. No, jak më mómë wëpic lëtkùp, czej të nie pijesz, jô nie pijã i pón szkólny nie pije? Lepi bãdze, czej sã ùrôczimë mądrim słowã. Jô ce nie òszukôł, të mie rzetelno zapłacył, wszëtkò je w pòrządkù. I to cë rzekã, twój geszeft pùdze dobrze, ale jô sã bòjã, że twòja wilczô nôtëra narobi cë jinszich kłopòtów, jaczich mòja żëdowskô mie bë nie narobiła. Ale na to ni ma radë. Gãs mô jinszé prawò, lës mô jinszé, a jastrzib jinszé. Tej òn mie jął ùczëc swòjégò nowégò rzemiãsła. Dôł mie kalãdôrz, w chtërnym bëłë zapisóné wszëtczé jôrmarczi i òdpùstë, na chtërne jô miôł wiezc mój towôr. A radzył mie nie nosëc gò na plecach, le wòzëc na karze, bò to mie lepi słëchô. We wieczór, czej jô pierszi rôz w żëcu kłôdł sã pòd cëzym dakã do spaniô, miesąc swiécył do mòji jizdebczi. Naprocëm, pò ny stronie wiesczi drodżi, szklëłë sã òkna pałacu, w chtërnym mieszkała mòja dôwnô królewiónka. Czas miniony sprawił, żem mógł ò ni mëslec bez bólu serca. Nad dakã pałacu z nocnégò nieba mrugałë kù mie gwiôzdë, te same, co na pùstkòwiu za lasã. A jô, zdrzącë na nie, wiedzôł, że mòje drodżi w nich napisóné jic mùszã. I że prôcã mie w nich namienioną zrobic mùszã, bò wszëtkò to wòlô bòskô.